राम राम जी, केह् हाल चाल ऐ तुंʼदा सारें दा? ठीक ठाक होगो। अज्ज लौह्के हारे ब्लॉग च तुंʼदा सारें दा मलाल ऐ। अज्ज कोई सच्ची गल्ल निं, कोई कौड़ी गल्ल निं ऐ। अज्ज तुंʼदा लौह्का भ्राऽ आए दा, डुग्गर सीरीज यूट्यूब दी टीम तुसेंगी लेइयै आई दी ऐ लखनपुर दे मशहूर भल्ले। सोचेआ की ना भ्राएं, भैनें, देवियें, सज्जनें गी दस्सी ओड़ां इत्थुआं। दिक्खी सकदे लौह्का हारा बजार लखनपुर दा। एह् खाई पियै डूना हून सैट्ट होई गेदे न। ते एह् इत्थुआं दे मशहूर भल्ले, जेह्कड़ा भ्राऽ, भाई, सज्जन, मित्तर लंघदा ऐ, लखनपुर दे मशहूर भल्ले जरूर खंदा ऐ। ते असें सोचेआ की ना तुसेंगी बी दस्सी लैचै इत्थुआं दा मशहूर जेह्ड़े हैन भल्ले। ते जेह्कड़े बी लंघदे न ते ओह् जरूर भल्ले खंदे न। खाएओ, खाना निं भुल्लेओ। एह् लखनपुर गै चाचा चाह् आह्ले मते गै जैदा मशहूर न। जेह्का बी भ्राऽ भाई औंदा, चाचा दी चाह् जरूर पींदा। ते असें बी चाचे दी चाह् पीती ते शैल लग्गेआ। ते तुस दिक्खी सकदे सामनै लौह्का हारा इʼनें स्टाल लाए दा चाही आह्ला, ते कन्नै रश बी तुस दिक्खी सकदे निक्का मुट्टा। चाचा चाह् आह्ले, ते चाह् पियो। जेह्कड़ा बी भ्राऽ, भाई, सज्जन, मित्तर इत्थुआं लंघदा ऐ, ते चाचे दी चाह् तुसें जरूर पीनी। एह् साढ़े चाचा होर जेह्ड़े चाह् बना करदे न, इंʼदी चाह्। वैसे चाही दे अस मते गै जैदा शकीन आं, चाही दा मता गै जैदा अमल ऐ मिगी खासकर। में चाह् मती गै जैदा पीना होन्ना। ते तुस दिक्खी सकदे, चाह् बिल्कुल कोई ओह् निं ऐ। ते कन्नै इत्थै ब्रैड टोस्ट बी बनी जंदे न, जो किश बनाना होऐ बनाई सकदे तुस। एह् चाचा। भैया, मेरी एक कप चाय करना और पकौड़े लेके आना। टोस्ट नहीं, नहीं। ना, ना, ना। चाह् गै। एह् चाह्। फ्ही असें कीता भल्ले आह्ले वीर गी बाय बाय, ओके, टाटा। ते फ्ही असें कन्नै गै कीता बाय बाय चाचा टी स्टाल आह्ले गी, चाही आह्ले गी। ते अस निकली पे हून जम्मू गी। ते मजा किश अलग आया चाह् पियै ते भल्ले खाइयै। फ्ही अपना ख्याल रक्खेओ तुस मेरे भ्राओ, भाई, सज्जन, मित्रो। मिलदे आं फ्ही कोई अगली नमीं वीडियो जां ब्लॉग बिच।